ویڈیو بݨاؤ، اپلوڈ کرو، پیسے کماؤ۔ ہݨ تساں ٹک ٹاک کوں بھر ݙیو، فیس بک کوں بھر ݙیو، یوٹیوب کوں بھر ݙیو، پورے سوشل میڈیا تے چھا ونڄو۔ اے ساریں دی وش ہوندی ہے۔ اوکھا کم کیا ہوندے؟ اکاؤنٹ کیویں بݨسی، اکاؤنٹ رینک کیویں تھیسی، ریکوائرمنٹ کیویں پوری تھیسی؟ اگر یوٹیوب دا اکاؤنٹ ہے تاں اوندے فالوور، سبسکرائبر کیویں پورے تھیسن، واچ ٹائم کیویں پورا تھیسی، ٹک ٹاک دے فالوور کیویں ودھسن، واچ کیویں آسی، فیس بک دے فالوور کیویں ودھسن، مونیٹائز کیویں تھیسی، انٹرنیشنل اکاؤنٹ کیویں بݨسی، ڈالر کیویں نکلسن؟ اے سارے چیزیں واسطے میں ہک کورس بݨائے۔ کیا؟ تہاکوں ویڈیو ایڈیٹنگ سکھیسوں، ویڈیو ریکارڈ کرݨ سکھیسوں، تہاݙے اکاؤنٹ بݨویسوں، ولا انہیں دے جیڑھا کرائٹیریا ہے، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے، ٹک ٹاک ہے، ساریاں دی ریکوائرمنٹ پوری کریسوں، تہاکوں ڈالر کمویسوں، ولا تہاݙے ہتھے ݙے ݙیسوں۔ اللہ اللہ خیر سلا۔ ایندے واسطے کرݨا کیا ہے؟ کرݨا اے ہے، اچھی نیت۔ نیت ضروری ہے، گدا نیت دے بغیر گزارا کائنی۔ نیت کرو۔ ݙوجھے تہاݙے کنے اچھا موبائل ہووݨ ضروری ہے۔ باقی کہیں شے دی ضرورت کائنی، نہ لیپ ٹاپ دی ضرورت ہے، نہ کمپیوٹر دی ضرورت ہے، نہ انگلش الاوݨ دی ضرورت ہے، نہ اردو الاوݨ دی ضرورت ہے۔ صرف اور صرف کیندی ضرورت ہے؟ اچھے موبائل دی۔ اچھا موبائل تہاݙے کنے ہووݨا ضروری ہے تاکہ اچھی اچھی ویڈیو ریکارڈ تھی سڳے، باقی کم میݙا ہے۔ میں سوچے میں کہ سوشل میڈیا تے نا مقابلہ کیتا ونڄے نیگیٹو کنٹینٹ دا۔ مثال دے طور تے، اگر تساں فیس بک کھولو، یوٹیوب کھولو، ٹک ٹاک کھولو، تے تقریباً 70 کنے 80 فیصد جیڑھا کنٹینٹ ہے، او تہاکوں فحش کنٹینٹ نظر آندے۔ مطلب، کہیں نہ کہیں زمرے وچ غلط تربیت تھیندی پئی ہوندی ہے۔ ایندا مقابلہ کیویں تھیسی؟ سوشل میڈیا تے تساں روک نہیں سڳدے۔ ایندا مقابلہ اے تھیسی، اساں اتنا اچھا کنٹینٹ بݨاؤں، اتنا اچھا کنٹینٹ بݨاؤں کہ کم سے کم 40، 50 فیصد جیڑھا کنٹینٹ پیا ہووے، او اچھا ہووے۔ اگر کوئی ویڈیو سکرول کرے، ݙوجھی تریجھی ویڈیو جیڑھی ہووے، او ایجھی ہووے، کہیں شے سکھݨ کوں ملے، علم وچ اضافہ تھیوے، اچھی تربیت تھیوے، فیملی ݙیکھن، ٻال ݙیکھن، عورتاں ݙیکھن، مرد ݙیکھن، جوان ݙیکھن، چھوہر چھٹکر ݙیکھن، تاں اچھا اثر تھیوے۔ ایندے واسطے اساں بݨاوݨے گڈ میڈیا کنٹینٹ۔ اور میں ایں پروگرام دا ناں رکھے میں گڈ میڈیا سپورٹ پروگرام، GMSP۔ اے پروگرام ہے، فری اچ کائنی۔ کیوں فری اچ کائنی؟ کیونکہ اساں تہاݙے یوٹیوب چلاوݨا ہے، فیس بک چلاوݨا ہے، ٹک ٹاک چلاوݨا ہے۔ اے تاں مین چیز ہے نا، جیڑھا اساں چلاوݨا ہے۔ ولا ایندے فالوورز، سبسکرائبر، واچ ٹائم ہی پورا کرݨا ہے۔ اچھا، مزے دی ڳالھ ہے، ایندی فیس اتنا ہے، اتنا ہے کہ جتنا لوگ اپݨا واچ ٹائم یوٹیوب دا پورا کریندن یا فیس بک دے فالوور بائے کریندن، اتنا کجھ ایندی پرائس ہے، پورے کورس دی۔ لیکن سارا چیزاں شامل ہن۔ مین ریزن کیا ہے؟ کہ اساں اچھا کنٹینٹ بݨاوݨا ہے۔ میں تہاکوں آکھیا ہی، جیڑھا کم میں خود کریساں، ساریاں کوں سکھیساں۔ اور ساݙے پاکستان وچ عموماً اے تھیندے، جیڑھا کم بندہ خود کریندے، او ٻنہیں کوں نہیں سکھیندا۔ مثال دے طور تے، میں فری لانسنگ کرینداں، میں تساں ساریاں کوں فری لانسنگ سکھاوݨ شروع کر ݙتی ہے۔ ہݨ میں ویڈیو بݨینداں، کنٹینٹ بݨینداں، اچھا کنٹینٹ بݨینداں، کہیں شے سکھݨ کوں ملدی ہے۔ اوہی ہݨ میں تہاݙے اتے شروع کر ݙتے کہ تساں ہی آؤ۔ ݙیکھو، کلہا سٹار بݨݨ کوئی کامیابی کائنی۔ سٹار او ہے جیڑھا ایویں ݙوہیں ہتھ پکڑے، اݙو وی، سڄے وی، کھٻے وی، تے ولا لوکیں کوں اپݨے نال گھن کے چلے۔ کامیاب کراؤ، ولا تساں سٹار ہیوے۔ کݙاہیں تساں چیک کرݨا ہووے نا، تساں کامیاب تھی ڳئے یا کائنا، تساں سٹار بݨ ڳئے یا کائنا، اے ݙیکھو، تساں کتنے بندیاں کوں سٹار بݨائے، تساں سٹار ہیوے۔ تساں کتنے بندیاں کوں کامیاب کیتے، تساں کامیاب ہیوے۔ اے سادہ جیہا فارمولا ہے اپݨی ذات کوں چیک کرݨ دا۔ تے میں اپݨے آپ کوں کیونکہ سٹار بݨاوݨے، میݙے واسطے ضروری ہے کہ میں ٻنہیں کوں سٹار بݨاواں۔ میں فری لانسر ہاں، میݙے واسطے ضروری ہے کہ میں ٻنہیں کوں فری لانسر بݨاواں۔ تے میں سٹارٹ کریندا پیاں۔ تساں سارے بھرپور حصہ گھنسو، خاص کر جیڑھا ساݙا دینی طبقہ ہے۔ پہلے وی اساں انہاں کوں سپورٹ کیتی پئے ہیں، چاتی پئے ہیں، او زیادہ ہو، تاکہ سوشل میڈیا تے نماز، قرآن، حدیث، ہر چیز دا طریقہ ہووے۔ اور اے ویسے ماہ رمضان چلدا پئے، اور ماہ رمضان وچ اساں ایزیلی کر سڳدے ہیں، سارے کنے ٹائم وی ہوندے، مصروفیات ہی گھٹ ویندے ہن، تے اوندے واسطے ساکوں لڳدے کہ اے مہینہ بہترین ہے اور اساں ایں مہینے اے پروگرام کر گھنسوں۔ GMSP انشاءاللہ ݙو ترے ݙینھ تک سٹارٹ کریندے پئے ہیں۔ تساں اپݨے موبائل تے ٹاکی شاکی مارو، تیار کرو ایکوں، نیت بݨاؤ۔ پہلے جتنے لوگ نیگیٹو ڳالھیں کریندے نے، پہلے پہلے انہیں دی لسٹ بݨا کے انہیں کوں سائیڈ تے رکھ ݙیو، ٹھیک ہے؟ 10 بندے تنقید کریندے پن، ہک بندہ اگر تہاکوں اچھا مشورہ ݙیندا پئے، سپورٹ کریندا پئے، او ہک بندہ 10 دے اتے بھاری ہووݨا چاہیدا۔ اور او ہک کون ثابت کریسی؟ تساں۔ اے سارے ارلم پرلم لوگیں کوں چا کے سائیڈ تے رکھ ݙیو۔ سٹارٹ کرو GMSP سوشل میڈیا سر پر۔ اللہ اللہ خیر سلا۔ اگر ستارہ چمک پیا، گاڑی آسی، گھر آسی، ڈالر آسن، سارا کجھ آسی، پر ستارہ ضرور چمکسی۔ کیوں؟ کیونکہ ایندی پہلی شرط ہے اچھی نیت۔ میں تہاکوں آکھیا میں پہلے اچھی نیت، بعد ہے ݙوجھا موبائل۔ اے ݙو چیزاں ہووݨا ضروری ہن۔ ولا پروگرام سٹارٹ کریندے پئے ہیں۔ جیڑھے جیڑھے دلچسپی رکھیندے ہیوے، کمنٹ وچ اپݨی رائے دا اظہار کریسو تے اساں ایکوں جلد از جلد سٹارٹ کروں۔